بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على طب قلوبنا ودوائها صلى الله عليه وسلم. Еза хан ю вайн тӀееанарг, РабиӀул-Аввал бутт бу ер, шена чохь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучуваьлла болуш болу бутт бу ер. И Делан Элча ву и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цуьнгара масал хьаэца дезаш хилла волу. Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: أستعيذ بالله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: «Я Мухьаммад, ахь алахь, боху, шу далахь, шайна и Дела веза бохуш, и Дела шаьш везаш далахьа, хьайна тӀаьхьадаза алахь цаьрга», боху. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьадазарца оцу АллахӀ Далла вай деза а луш, оцу Делан Элчанна вай тӀаьхьадазарца оцу АллахӀ Дала вай къиношна гечдеш, иштта вайх къинхетам беш доссийна, хаза хилла долуш долу аят ду иза. Иштта Делан Элча ву и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша дуьнен чу волучу хенахьа, Байхьакъи чу дийцина, Дела реза хуьлийла цунна, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучуваларца, Макка къегира хьуна, нуьри хилира хьуна, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучуваларца Кисро-паччахьан гӀопехь йолуш йолу яйтта пурхи чу йуьйжира хьуна аьлла. Иштта и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучуваларца цӀарна Ӏибадат дечу нехан цӀераш дӀаяйра хьуна аьлла. Иштта Делан Элча ву и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цунна тӀаьхьадазар чӀогӀа масал хуьлуш Дала шен сийлахь Къуръан чохь хьахийна волуш волу. Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: баккъала а шуна ду шуна оцу Делан Элчангахь хаза хилла долуш долу тӀаьхьавазар, оцу Делан Элчангахь хаза хилла долуш долу гӀиллакх ду шуна шуна. Иштта гӀиллакх ду и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен леларца, шен боларца вайна хьагайтина хилла долуш долу гӀиллакх. Баккхийчаьрца и дика хилар, цомгушчаьрца и дика хилар, кегийчаьрца и къинхетаме хилар. И массо а хьолехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьолаш вайна хьа а гойтуш, цу Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала ма-деззара вай тӀаьхьадезаш. Делан Элча волчу замангахьа, Делан Элчанна лулахьа, бусулба йоцу йоккха стаг хилера, оцу йоккхачу стага Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъаш бохош хилера цо, боьхалш туьйсуш цунна. Иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана а, шина а, кхаа дийнахь араваьллачу хенахьа, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу зудчо шена бохам беш ца гича, Делан Элчано хаьттира боху, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: «Мичахь ю теша и суна бохамаш беш хилла йолуш йолу зуда?» аьлла. Иза аьлча, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Абу Бакр Сиддикъ, иштта цунна пайхамаран сахьабаш юххехь болуш, цара элира: «Цамгаро лаьцна ю иза», аьлла. «Цамгаро лаьцна ю иза», аьллачу хенахь, Делан Элчо сихо йира и йоккха стаг йолчу ваха. И йоккха стаг йолчу ваханчу хенахь, бусулба яцара шуна иза. Делахь а Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе а хоьттина, цунна хьоле хьажа а хьаьжна, хьан зийрате веана ша аьлча, йилхира боху и йоккха стаг. Йилха а йилхина: «Ашхаду ан ла илаха иллаллаху ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах», аьлла, хаза хилла долуш долу бусулба дине еара. Иштта Делан Элча ву-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен леларца, шен гӀиллакхца бусулба нах, керста нах бусулба дине бахкош волу Делан Элча ву-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Делан Элчан хьокъехь дуьйцучара, байташ язйочара язйо-кх Делан Элчанах лаьцна: «وأحسن منك لم تر قط عين، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء». Баккъала а, хӀай Делан Элча, «وأحسن منك لم تر قط عين», хьо санна волуш волу адам, хьо санна дика долуш долу адам цхьанна бӀаьргана гина ма дац хьуна, хьо санна хаза хилла волуш волу, хьо санна ниӀмате хилла волуш волу адама цхьанна нанас дина ма дац хьуна. Хьо кхоьллина ву-кх, хӀай Делан Элча, массо а сакхталлех цӀена волуша, хьо кхоллара хьуна ма-лаъара долуш санна, аьлла, байташ яллачу хьадала доккху. Иштта Делан Элча ву-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шен сийлахь Къуръан чохьа: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Баккъала а, Ӏаламах къинхетам беш бен вахийтина ма вац хьо аьлла волуш волу Делан Элча ву иза. Тахана вайн тӀекхаьчна хилла болуш болу лераме баттахьа Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салаваташ дукха дехкар, Делан Элча везар, Делан Элчан масалш вай цуьнгара хьаийцар, тӀех чӀогӀа хьакъ долуш болу бутт бу-кх и РабиӀул-Аввал бутт, тӀех чӀогӀа пайде бутт бу-кх и. Лекха а, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала и Делан Элча везарца, и Делан Элча лерарца, цу Делан Элчанна тӀаьхьа а дезиша, Делан Элчан суннат дӀа а хьоша дӀадахар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.